Labban bītan. Enwāngan jāu pergūbusi šī rikīwiska dēina, kaddan swāikstan ebwarēi timran. Swāikstan ebwarēi timran, nakts be dēina ast līgjas. Enwāngan nakts be dēina ast līgjas, beggi teinū ast wassaras līgjas. Šin bītan ast rikīwiskan, ni palīgintei sen stan, kāigi bēi bītan. Bītan turēimai kupsīnan, spārts kāmstun kupsīnan wiskwēi. Adder šin bītan ast rikīwiskan. Be mazīngi nadruwītwei, kāi sta ast labban zentlan, prawerru nadruwītwei, kāi ezze šandēinai swāikstan wīrst pagāwuns ebwarītwei dabban timran, kawīdan šin mettan ergalina nūsan swētan. Be teinū druwēimai, kāi swāikstan jāu wīrst ebwarīwuns timran, be wissan būlai labban. Wisēimans deiwūtiskans wassaras līgjans. Pagaūnja si nawws pagaūsenis. Nawwan swētan.